देखो दास, सबने राम राम। देखो, असो है कि यो शॉर्ट वीडियो तो नी है कॉमेडी को, लेकिन एक बात मने दिमाग में आई थी, तो मैं सोच्यो कि चलो वीडियो बनाई दा ने कही दा आपने। देखो, आपणे वीडियो को जो टॉपिक है नी, वो है लुगाया, गाम की लुगाया। देखो, गाम की लुगाया जो है, सबती अलग, सबती जुदा एकदम। कुछ है, कणती कई मतलब नी, कौन कई कही रो, कई मतलब नी। मतलब है नी, घर तो काम करता जोर आवेगा लुगाया ने। और ना भाई, फिर माथा पे पोटा की तगारी मेली ने क्या निकली जाना। चालती, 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 चालती ने कोई सहेली मली गई होना की, कोई गोठना मली गई, तो वाटे ज उभी रह जागा। वाटे ज उभी रह ना, आधा घंटा दी बात कर लेगा, ने भूली जागा कि माथा पे मारे कुंटल को वजन पड़ियो, भाई पोटा पड़ियो। पर मजाल, आपणी सहेली मिलेगी और दा घरे कई हाउजी कही दे कई काम को, तो वहां जोर आई जागा। ओ, मार तो आखो दन भाई काम करूं, मु तो ने मन तो शेंती रोटो ही नी खावा दे, तो ने अतरो काम करूं। ने वहां क्या सहेली मिल गया, तो ऊपर कुंटल दी वजन पड़े देखो रे नी, तो मतलब वो भी तोकते तोकते बात कर लेगा, आधा घंटा तक तो बात करेगा के जाने घणा दिन में मिलिया ने नगे तो ये पड़ोस में ज रे, फिर भी काई करो, लुगाया है, मतलब तो असो काम है। ने फिर रात पड़ेगा ने 8 बजे नगे पड़ी के साथ निभाना साथिया चाली री। साथ निभाना साथिया जैसे चाले 8 बजे, लुगाया नगे पड़ी जाके अबे आपणे आएगी, नाटक देखनी है, तो यूं, यूं काम को कही दे नी हाउजी, तो ओ भाई जोर आई जाना के। ओहो हो, पेट में दुखवा लाग जाना, माथो दुखवा लाग जाना। जैसे नगे पड़ी 8 बजवा वारी, न 8 बजे आपणे साथ निभाना साथिया गोपी बेन आवा वारी, तो ये तो 6:30 बजे काम असो करेगा नी, बन, बन, बन करीने काम, ठामड़ा ठीकरा धोई लाखन, रोटिया वोटिया करवा करी करीने, और कंप्लीट करी 6:30 बजे बई जाएगा। यो वहां जोर नी आवे। ये असी है आपणी लुगाया, मतलब सबती जुदा, सबती अलग है ना। छोरा पे मतलब थोड़ो सो लेट हो जाए तो नानो छोरो है नी, वण पे कस काढ़ेगा और हुणे ने तो पप्पा ने कहेगा वण के, "छाना माना रोटा खाई लो कोनी, मने काम की उद ना पड़े।" काम की कई उद ना पड़े, वहां 8 बजे बापड़े ने मने थोड़ी ना के साथ निभाना साथिया चाला वारी, ने असे न्यू बाको फाड़ी ने देखेगा ना, ओ भाई, ओ, या तो हाउ रांड असी वण गोपी बेन की ने, काई काई किया वने तो, बापड़ी ने अतरो काम करतो, वने राशि ने तो काई नी किया। मतलब, पूछो ही मत, वो असो। ने फेरी दूसरे दिन निंदवा ने जावे क्या? निंदवा ने जावे तो तीन चार हरी हरी की भेरी वही जा। अब हरी हरी की भेरी वही जा तो भाई, अबे काई करे भाई? अबे हरी हरी की भेरी वही गई तो कई याद कई ना आवे, आज 8 बजे की याद आवे। आज तो का वो, गोपी की छोरी को मांडो है नी आज आपणे वो नाटक में। हाँ वो, न फिर एक और मन के मेरे वारी बोलेगा, "हाँ वो, गोपी के हाउ रांड वा कोकिला, वा थार हाउ हरकी जे, आखी तारे हाउ हरकी हो तो, कट शेंती नी बेवा दे बापड़ी ने, अतरो काम करे जो, नसंग तारे हाउ हरकी आंखा काढ़े ने।" मन तो आसे आवे कोई नाटक है तो वो आपणे पवित्र रिश्ता में हाउ चाली रियो भाई, उनकी तो हाउ भी हाउ है ना, आखा घर का वने हाउ राखे। मतलब, पूछो मत, ये नाटक चाली जागा नी बाप की सोगन, 8 बजे तो असे रोबोट 4 बनी जा लुगाया, ने असो काम करे, असो काम करे, ने फेरी हेवारा थोड़ो सो वेतन जोर आवा लाग जाए। धीरे धीरे असो काम करे, 10 बजाड़ देगा, कि जैसे दाड़क्या आज काम कर रहा कोई खेत में, ये 10 बजाई देगा। तो ये असी है आपणे आई की लुगायां। मतलब नाटक को मतलब जो है कि ना टिकवा वारी, टके ज कोनी कदी। अनी वास्ते अना नाटका ती छेटी रेणो, आपणे घर में लड़ाया करावा का काम है, ये नाटका वाटका ने देखाणो कोनी। थोड़ो हाउ रामायण वामायण देखाड़ो बापड़ा ने। यो कई है नाटक, टकी नी री जो चीज वो ने देखाड़ रिया, कई मतलब है घर में लड़ाई, वही राशि बेन लड़ लेगा हाउ ती तो आई भी आपणे हाउजी ती लड़न तैयार बैठी रे लुगाया। वण में जो वही जानी, वण में आई भी करनो पड़े अणा ने। तो असो है आपणे ने, देखो, यो छोटी सी बात थी, थाने कीधी है ने, थाने आशा आवे वीडियो, तो लाइक कर दीजो ने, वीडियो ने शेयर कर दीजो ने, अगर चैनल ने सब्सक्राइब नी करियो, तो चैनल ने सब्सक्राइब कर लो। ने मला कणी नवा वीडियो ने, अगर थाने टॉपिक याद है कि अन टॉपिक पे बनाओ, तो डिस्क्रिप्शन में, सॉरी, कई बोले, कमेंट में कमेंट कर दो कि दा अन टॉपिक पे वीडियो बनाओ, तो मैं अन टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा, है नी दा? तो रखा आप, एंजॉय करो, थे पाणत करो, मुई पाणत करूँ, आई ना, मैं के क्यारो पलटानो, है नी?